Kua fakakatoatoa atu ai e tau kumikumiaga ke he tau manu tafuā ne kua taute ke he motu, ke he hone faahi tapu. Ne kitia ai kua hoko mai e falu a tau pulotu mai fafo, ke lagomatai atu ke he matakau Oma Tafuā he motu, ke lata mo e tau puhala ke taute aki e tau kumikumiaga. Talahau e ia ne kua takitaki e matakau nei ko Olive Andrews, kua 18 e matanumela tafuā ne kua kitia, mo e poki e tau ata he magaaho nei, ua foki e faga tafuā foou ne kua kitia ai kua hoko mai ai ke he tau vala tahi ha Niue. Mo e maeke foki a lautolu ke tapaki ai e taha lologo mai he taha he tau manu tafuā nei. Nākai mukamuka e tau gahua nei ha kua kitia, kua nākai loga lahi e manu tafuā ne kua hoko mai ke he motu he magahala he tau nei. Kua hikihiki fano foki e tau matagi, ka e lahi e fakaaue he matakau, ki a lautolu kua foaki atu ai e tau fakatoga, ke lagomatai atu e tau matagahua, pihia foki ni mo e tau tagata he motu ne kua fa mahani ke lagomatai atu ke he matakau nei. Ko e amanakiaga ke maeke ke liu foki, ke taute falu kumikumiaga ke he tau aho i mua, ke lalafi atu ke he tau matanumela mo e tau ata ne kua fita ni he moua ke lata mo Niue. Fuafua to liliu mai foki ni he magahala pehē nei ke he tau ka hau. Ko e afiafi nei foki, ne kua amanaki ke fakahoko ai e fono lagataha he tau he matakau Oma Tafuā, ke maeke ia lautolu ke fifili mo e vili ai e komiti foou, ke fakatumau e tau gahua mitaki ma e matakau. Amanaki ai e matakau kumikumi, ke tuku fenoga atu ai he aho a pogipogi.